Sidon tight, faith to faith don come. Gospel truth, the ministry. Gospel truth, the ministry. If you faith small, make rain, rain see. Sidon tight, faith to faith don come. Mi fambul dem, una adu o. Dis na Esme James from Gospel Truth Ministries na Salone, dey come with another message back for una. And today, we dey come look how we for respond as born again Christians to the thing dem wey dey affect we, wey dey happen dem time ya. Because not all thing wey dey happen dey affect everybody, but usai we dey, anything wey dey affect we or wey come close to we, we for know or look for the spiritual significance, the spiritual importance of that thing dey. In other words, wetin I mean by spiritual importance, wetin Papa God dey say na that situation dey, or wetin Papa God expect we for do. For instance, plenty na the church all over the world, dem dey claim now say, "Oh, we dey in the last days, we dey in the last days." But if we go Matthew 24, verse 6, wey na im people dem kin usually quote, Jesus tell we say, he say all dem thing dem ya wey we dey see right now, dem thing wey dey go on right now, he say dem get for come and dem get for pass. He say, but the end no come yet. So really, we no even dey in the last days yet. He say, if we go on to verse 8 of Matthew 24, Matthew 24 verse 8 tell we say, he say all dem thing ya wey we dey see, he say na just the beginning of the bad bad thing dem wey get for happen. All dem thing ya na the one dem wey go make mortal man in heart pwel, but the actual last days no even begin yet. So wetin we for dey do when the one whole world now dey in that state wey Jesus Christ bin don predict? Wey all dem bad bad thing ya dem dey happen. Today you yeri bot war yanda, other side you yeri bot natural disaster yanda, you yeri bot flooding, you yeri bot tornado, you yeri bot earthquake. All e don tell we say all get for be. Now some people dem go say, well, this na the time wey we for pray more. We get for dey pray more and more, wey noto bad thing. Other one dem go tell we say, if the thing affect we personally, in fact, if na person do something to we, he say, ah, na for pay dem back in dem own coin, for do wetin dem do. So if dem curse me, na for curse back. If dem humiliate you, you sef find way wey you go humiliate dem or talk thing wey go make you shame. If na abuse dem abuse you, if na threaten dem threaten, na for do am back. So na so some people dem see am. Some people dem say the one dem wey talk bad bot we or talk thing wey we no like, e say we sef for tell dem off back or make dem know say we no dey take nonsense. Now in recent times, of course, we all know wetin dey happen na Salone, wetin dey happen na Freetown, you know, and I bin listen to one audio wey somebody bin make wey e dey try for say the thing wey dem do to a particular person e no right at all. So e really go for the government and for all dem one dem wey no see say that thing dey no right. The person, as I say, I listen to this audio, he talk about all kind thing. The only thing wey he no talk about, he say he no talk say Christians dem for pray, wey noto bad thing at all. I mean, Christian we suppose for pray as often as possible or as needed. But noto all time prayer na the best thing wey for do. So now we for get that consciousness say we for know wetin Papa God want we for do in every situation. Because wetin I dey argue is that every situation wey get for do with we or usai we dey, or sometimes we dey afar sef, we hear certain thing wey happen, e get spiritual significance. That na the reality of life. God know about everything, and he want we for react in the best way possible. And so as I dey say, prayer noto always wetin God want we for do at certain time. Depending on the situation, we for dey do exactly wetin he tell we for do if we want for position we sef as Christians dem wey dey grow spiritually and wey dey alive, wey dey prepare for the rapture. The first thing wey we for know that we no dey for respond or behave like how the world dey do when bad thing dey happen. We bin don talk na previous messages dem say the whole world dey under grace, noto Christians dem nomo dey under grace, the one whole world. Bɔt udat chuz fɔ yuz da gres de, fɔ liv bay am, na in go ɛnjɔy di blɛsins. Dat nɔ min to se prɔblɛm nɔ go kam, dat nɔ min to se yu nɔ go gɛt trɔbul, bɔt i min se bikɔs yu de ɔnda gres, yu go no wetin fɔ du. Yu go no aw fɔ biev ɔ rispɔnd in da sityueshɔn de, ɛspɛshali sityueshɔn we afɛkt yu. Bikɔs Jizɔs Krays ɛstablish da gres, if a go ova am egen, wetin a bin dɔn se, i ɛstablish gres as a new covenant di nɛt bifo dɛn bitre am ɛn krusifay am. Ɛn na onli di gres, da gres we kam onli tru Jizɔs, we na in ɛstablish am in the first place, na in go ɛnebul ɛnibɔdi fɔ du wetin Papa Gɔd want in any situation. Ɛn as a dɔn se, a go kip de ripit am, a se di wol wɔl de ɔnda gres, bɔt gres fɔ gɛt in blɛsin, i avelebul onli to dɛn wan dɛn we biliv in Jizɔs Krays ɛn want da gres de. Ɛn wetin dɛn want am fɔ na bikɔs dɛn intɛnd fɔ liv bay da gres de. Dɛn nɔ intɛnd, dɛn nɔ want fɔ liv bay sin, dɛn nɔ want fɔ du ɔda pipul dɛn bad, bɔt da gres we Jizɔs Krays insɛf bin gɛt, di kayn gres we i sho, na in dɛnsɛf want. Dis sho wi ɔ tɛl wi se wan we we wi kin pliz Papa Gɔd na fɔ bi difrɛn ɛn fɔ do things differently. Na da stej de wi de naw na di wɔl. Ɛn na dis Jizɔs Krays bin min wɛn i pre wan ɔf in las preas dɛn fɔ bilivas dɛn, in disaypul dɛn, i se ɔl di wan we go kam biliv afta dɛn, dat na lɛkɛ wi so. Jɔn 17:16, i se, dɛn nɔ bi of the world. "They are not of the world," na so i se. Jɔs as misɛf sɛf, Jizɔs Krays, nɔ bi of the world. Wi difrɛn. Wi de insay di wɔl, bɔt wi nɔ fɔ biev lɛk aw di wɔl de biev. And if we go to 2 Corinthians chapter 6, verse 17, wi si usay Pɔl kwot Papa Gɔd, usay i se, "Una kɔmɔt from among them and be separate." Kɔmɔt frɔm amɔng dɛn. I nɔ min se wi go kriet nyu wɔl. I nɔ min se wi gɛt fɔ kɔmɔt usay wi os de ɛn go ɔda say we na wi kayn nɔmɔ go de. No. Bɔt wi atityud, di we we wi de du tins, di we we wi de riakt ɔ rispɔnd na a patikyula sityueshɔn, na dat i min se come out from among them and be separate. So in ɛvritin wi de du at this point in time, pipul dɛn fɔ si se di difrɛns bitwin wi ɛn dɛn, di we we dɛn de biev, di we dɛn de tɔk ɛn ɔl, na di we we wi riakt to satin tins dɛn. Naw yu fɛn awt, infakt, sɔmbɔdi sɛn dat na wan egen, a social media post we i de tɔk se, in di tɛm dɛn we wi de naw, dɛn dez ya we wi de so naw, di wan dɛn we du bad, we na dɛn kɔmit kraym, wi fɛn awt se ɔda pipul dɛn de el dɛn as hiroz. Se dɛn na di gud pipul, na dɛn no wetin fɔ du. Wi si dat not too long ago na Salon ya so. Pipul dɛn we na bad, di las tin we dɛn du, na wetin Setan want dɛn fɔ du. Yet dɛn put dɛn ɔl se dɛn na hiroz ɔf wi neshɔn. So wi fɛn awt se di wɔl we wi de in, wi fɔ ɛkspɛkt dɛn tu, bikɔs Jizɔs Krays bin dɔn tɔk am. I se dɛn go akyuz wi fɔlsli, yu go lɔs yu jɔb in an unfair way, ɔ dɛn go trit yu ashli. Sɔmtɛm di pipul dɛn we de trit yu bad sɛf na di wan dɛn we yu dɔn ɛp. Ɛn as a se, Jizɔs, i tɔk bɔt dɛn tin dɛn ya. Lɛ wi luk Matyu chapta 24, vas 9 to vas 12. I se, dyurin dɛn dez dɛn de, i se pipul dɛn go tek yu ɛn mek kɛr yu go usay na trɔbul nɔmɔ, na de yu go gɛt. Na in nɔmɔ yu go gɛt. Dɛn go kil una, ɛn dɛn go et una jɔs fɔ di sek ɔf mi nem, jɔs bikɔs yu se yu na Kristiɛn, ɔ bikɔs na Jizɔs Krays nɔmɔ yu de fala, na in wɔd nɔmɔ yu de go bay. Dɛn go et yu bikɔs ɔf dat. Ɛn i se sɔm pipul dɛn nɔ go at fɔ vɛks. Yu tɔk di smɔlɛs tin, dɛn dɔn gɛt ɔfɛndɛd. Pipul dɛn go rɛdi fɔ bitre wan anɔda, ɛn et go de bɔku bɔku. Ɛn apat frɔm dat, apat frɔm di et we pipul dɛn go et dɛnsɛf, i se lawlessness go abound. Wi de si am all over the world. Di we pipul dɛn de biev, i sho se dɛn lɔlɛs. Dɛn nɔ wan tek kɔntrol. Dɛn nɔ wan lɛ ɛnibɔdi tɛl dɛn wetin fɔ du. I se, and the love of many will grow cold. Pipul dɛn nɔ go lɛk egen. Dɛn go prifa fɔ et ɛn prifa fɔ vɛks. Dɛn prifa fɔ bitre dɛn kɔmpin. Bɔt i se di wan we go endure to the end. In other words, dat endure to the end, i min se yu nɔ de miks pan dɛn tin dɛn de. Yu nɔ de go bitre pɔsin, yu nɔ de go lay pan pɔsin, yu nɔ de kɛr pɔsin insay, put pɔsin pan trɔbul. E say dem people dem dey, dem one dem dey, wey na mi word dem dey listen to, if dem endure to the end, na dem go be saved. So now we dey say how the Christian for endure. E say all dem thing ya go dey happen all around una. E say una for come out from among them and be separate. Una no behave like the rest of the world. And the question is how for do this? How for do this? And the only way na by wey we dey stand on the instruction and promises dem wey God don give we na in word. And we dey do wetin e tell we for do. I want let we look one of, to me o, one of the most difficult instructions dem na the Bible, na the New Testament. James chapter 1 verse 2 to verse 4. E say, when bad thing happen to una, when trial meet una, when trouble meet una, una for gladi. E say, count it all joy. So na jump una for dey jump, say, ah, Papa God, this trouble wey come so, I know say na test you dey test me. This trouble wey come so, na test Papa God dey test mi faith. And because that faith dey, Papa God want for make I be stronger. E want for make I be more patient. E say, because when I patient, the work wey e dey do pan me, im go able for do am. E go perfect me and e go done everything wey e plan na mi life. So mi destiny go come to pass. But how all that dey happen? E say, when trouble meet you, when trouble meet you, you for gladi say, Papa God dey look me. Not to wey e lef me make this trouble come. In fact, na because e wan make I improve in mi character. Na that James 1:2 to 4 dey tell we. Now, of course, all this wey I don read from James 1:2 to 4, not to mortal man nature dan dey, not to so we tan. Because when something bad happen to we, the last thing wey we want for do na for praise Papa God and sing for joy. Wey na that dem verse ya dey tell we. The most wey we can tend for do as Christian na for pray. And as I say, not to all time prayer na the correct response to a situation. If we go back to the Old Testament, we see usay God e no min please with people dem wey think say na the only thing wey dem for do na for either grumble and complain or for pray. If we go to Exodus chapter 14, the Israelites dem, we of course for know the story, dem comot Egypt dey come, then the Egyptians dem decide say, no, una go take dem people ya back, na we slave dem. Udat go work for we if we allow dem for go? So the Israelite army begin chase dem from the back, from Egypt. Then dem reach now na side wey the Red Sea, the one whole Red Sea, big big water, na im min dey front dem. Wetin for do? And dem no min come with ship, dem no min come with boat, wey dem go say dan dey dem go take dem for escape. I sure say plenty of the Israelites dem min dey pray, while the other one dem, dem min dey grumble and complain, dem dey blame Moses, say na him cause trouble for dem. So so-so confusion na him min dey. But God no want him people dem for dey in confusion. God answer all dis in response. Udat dey cry yanda, udat dey pray yanda, udat dey grumble and complain yanda. Papa God say, why una dey cry to me? In fact, I think na Moses and Aaron more e bin dey talk to. E say, tell the Israelites dem for move on, let dem continue for go before, even though na water dey front dem. E say, and you Moses now, you raise that you staff dey, that tik dey wey you hold na you hand, stretch out you hand over the water so you go divide am, so that the Israelites dem go go through the Red Sea on dry ground. So rather than wey dem dey expect Papa God for do something for dem, wey dem dey pray and wey na him we sef usually can do, we also, Papa God can expect we for do something as well. But plenty people dem now, even up to today, in dem days ya wey we dey, some people dem feel say, ah, just once we don pray, we own part don done, na that God expect. That's not true. God expect we for work hand in hand with am. And if we dey listen to am, sometimes not to pray dan dey, because sometimes e expect we for do something for show we faith in am. In this instance here, this na the Old Testament now, we see say e bin require Moses for raise im staff, like the tik, the rod wey e bin hold na im hand, ɛn fɔ yuz am fɔ opin di Red Sea, fɔ pat di Red Sea, so dat di Izrɛlayt dɛn go ebul waka na dray grɔn. Na da sem rod de na im i dɔn yuz fɔ pafɔm 10 mirakul na Ijipt. Bɔt i nɔ mɛmba dat, i fil se na fɔ pre se, "E, Papa Gɔd, wetin fɔ du? Luk, ɔl dɛn pipul ya, dɛn de agens mi." Ɛn wi si wɛn Mozis rialayz se Gɔd ɛkspɛkt am fɔ akt ɛn fɔ du wetin i fɔ du, na im wi si Ɛksodɔs chapta 14 vas 14, usay naw i tɔn to di Izrɛlayts ɛn i se, "Oke, una nɔ wɔri." I se, "Papa Gɔd go fɛt fɔ una. Una jɔs keep calm, stay still and wait fɔ si wetin Papa Gɔd de kam du fɔ una." Ɛn dat mɛsej de i stil hold true fɔ wi tide. Ɛksodɔs 14:14, i se, "Di Lɔd, i go fɛt fɔ yu ɛn yu onli nid fɔ stand stil." So ways wi de du wetin wi gɛt fɔ du, ways wi de kɔnfɛs wetin wi fɔ kɔnfɛs, Papa Gɔd in de du di supanachɔral. Naw ɔda instans na di Ol Tɛstamɛnt we sho kliali se nɔto prea nɔmɔ na di ansa. Sɔmtaym nɔto ivin prea sɛf na di ansa. Na wɛn na bin Jɔshwa na im bin de in chaj. Dis na Jɔshwa chapta 7. Wi si usay Gɔd bin dɔn gi dɛn instrɔkshɔns ɔf aw fɔ fɛt di neshɔn dɛn we dɛn kam akrɔs. Naw wi fɛn awt se di neshɔn ɔf Ai, dɛn se na smɔl neshɔn so, wɛn Izrɛl go agens dɛn, dɛn gi dɛn big gud bit. A tink dɛn se dɛn kil 36 Izrɛlayt. So wɛn dis apin, afta ɔl di viktri ɛn sɔksɛs we dɛn bin dɔn gɛt pan di ɔda neshɔns dɛn, dɛn se di Baybul tɛl wi se Jɔshwa ɛn di ɛldas dɛn ɔl fɔdɔm na dɛn fes, dɛn se wan ol de dɛn fɔdɔm, dɛn fast, udat put dɔti na in ed bikɔs dɛn shem ɛn dɛn de kɔl ɔn Gɔd se, "Papa Gɔd, us kayn tin dis? Dis smɔl smɔl neshɔn, in fakt, wi nɔ sɛn di wan ol ami sɛf, aw dɛn go kam bit wi?" Bɔt Gɔd, in bin dɔn no wetin apin. Wetin Jɔshwa ɛn di ɔda ɛldas dɛn nɔ no, Gɔd bin no. Ɛn Gɔd in rispɔns to Jɔshwa na Jɔshwa chapta 7 vas 10, i se, "Una tinap." I se, "Wetin una fɔdɔm na una fes bifo mi so?" You could see that, I mean, sɔmtaym yu nɔ wan yuz da wɔd de bɔt Gɔd, bɔt yu si se i iriteted. Una de fast, de dɔŋ na grɔn de pre, una jɔs tinap. Ɛn na im di Lɔd tɛl dɛn wetin mek da kɔntri de, Ai, bin difit dɛn, wetin mek dɛn bin bit dɛn, ivin do dɛn na bin di strɔnga ami. Dɛn bin gɛt di strɔnga ami. Ɛn dɛn Gɔd tɛl dɛn aw fɔ chenj di situeshɔn arawnd, aw fɔ rɛmɛdi di situeshɔn. Naw, if wi kam ɔnda di kɔvinant ɔf gres na di Nyu Tɛstamɛnt, Papa Gɔd nɔ ɛkspɛkt wi fɔ de fɔdɔm ɔl di tɛm, fast, pre, bikɔs sɔmtin apin, mek wi disapɔynt ɔ mek wi fred. In fakt, Jizɔs bin ɔlrɛdi dɔn wɔn. Na Jɔn 16:33. I se, "Dɛn tin dɛn ya, a dɔn tɛl una bɔt mi, so dat una go gɛt pis na di wɔl." I se, "Insay dis wɔl una de," i se, "una go gɛt trɔbul, una go sɔfa." I se, "Bɔt una nɔ wɔri, a dɔn ovakɔm di wɔl." So dat na Jɔn 16:33. So i dɔn wɔn dɛn se, in spite of di trɔbul we de na di wɔl, una fɔ stil gɛt pis. Bikɔs mi dɔn ovakɔm di wɔl. So dat na di fɔs tin, wi fɔs atityud na fɔ mɛmba se Jizɔs Krays se in dɔn ovakɔm di wɔl, ɛn wi nɔ gɛt fɔ wɔri. Yɛs, wi go gɛt trɔbul, bɔt da trɔbul de nɔ ebul fɔ bring wi dɔŋ, fɔ mek wi fɔdɔm flat na wi fes, wi nɔ ebul grap bak. Ɛn na dis Pɔl bin gɛt in maynd we insay 1 Tɛsalonians 5:18, i tɛl wi se, i se, "In everything give thanks." Una tɛl Papa Gɔd, in ɛni situeshɔn we una de, tɛl Papa Gɔd tɛnki, bikɔs na dis i want fɔ una. I se dis na Gɔd in wil in Jizɔs Krays fɔ yu. Plɛnti kin misrid dis vas fɔ di we we dɛn kin tɔk am, i kin tan lɛk fɔ se dɛn se, "Una give thanks for everything." Bɔt nɔto di sem tin. I se di situeshɔn we yu de. So if yu sik, sɔmtin apin to yu, yu de tɛl Papa Gɔd tɛnki. Way? Se yɛs, bikɔs yu de insay dis situeshɔn wit mi. A de tɛl yu tɛnki, Papa Gɔd, bikɔs nɔto mi wan de sɔfa. Yu no wetin de apin. So yu nɔ de tɛl am tɛnki se, "Papa Gɔd, a tɛl yu tɛnki we faya bɔn mi os," ɔ "A tɛl yu tɛnki we a ledɔm na di sik bed o." Nɔ, yu de tɛl am tɛnki se ivin insay da situeshɔn de we nɔ gud fɔ yu, yu no se i de de wit yu. So yu wan nɔ de go tru di situeshɔn. Jizɔs Krays ɔlwez de wit wi, ɛn i ɔlwez de wok behind the scenes, as wi kin se, fɔ mek wi kɔmɔt as bɛtɛ pipul. So na dat mek so Jems tɛl wi se wi fɔ rijɔys. Wetin wi de rijɔys fɔ? Wetin wi de gladi fɔ? Bikɔs Gɔd want fɔ du sɔmtin impɔtant ɛn gret na wi layf, ɛn i nid wi fɔ kam to da pɔynt de we wi no se na in nɔmɔ wi de dipɛn ɔn. Because when that happen, when we dey in a situation and we know say na him no more we dey depend on, we dey lef all thing gi am. Because when tem thing okay for we, we kin tend no for, we kin sometimes tend for think say, oh, na we sef do am by we own sabi, by we kopo, by the power wey we get na the world. No. But in times of trial, le we remember say Papa God dey test we faith. Na that dem verse dem dey bout wey he say count it all joy. Say because he dey test you faith. Because when we don pass that test dey, he say we patience and we ability for endure, for bear when something meet we, e dey improve. So that mean say when we respond in a godly way in any situation, but especially when times are difficult, when things dem no dey work out the way we want, e dey make we become better people. Because one thing wey we for always remember is that God concern bout we character. He concern most about character. He say because na that character dey now, im dey help for carry we go na heaven for dey with am. So he no want half and half people dem wey go go begin behave all kind way. Na that make Paul tell we say na Philippians 2 verse 5, he tell we, he say make this mind dey in una wey Jesus Christ himself bin get. So as Christians dem, we for dey work towards having the mind of Christ. So not to say Papa God no concern bout we well-being, bout we health, bout how we go eat, we wealth, wetin we get, we safety. Not to say e no concern bout dem thing dem dey. But wetin important to Papa God na we character. And the time wey we character traits dem dey show na when we dey inside trouble. Who dat we dey believe in, wetin we dey trust. Because na character now, na im get for bring we for become more and more like Jesus Christ, wey na that Papa God want. So now before we end, le I just give una some wetin I go call character building verses dem wey for help una during dem tem dem wey you dey go through trial or bad thing happen to you. If we go to Romans chapter 12, 19 to 21, e say, mi padi dem, dear, una no try for take the law into una own hands. Una no try for say, ah, that thing dey wey e do me, I go do am back to am. He say no. He say una give place, una forget about for vex. Because God don say, he say vengeance, he say for repay person, for pay person back for wetin he do. Na me get that authority dey. Na me one get that for do. He say so because na so Papa God say, say vengeance, na him get vengeance, na him no more we for allow for pay back person wetin he do to we. Paul tell we say, dear, if the one wey don do you bad, who dat you dey call you enemy, if he come to you say hungry dey catch am, he ask you for eat, give am. If he say him thirsty, he want something for drink, no tell am le he comot before you. Give am wetin he for drink. Because when you dey do that, you dey make that person dey in guilt for wetin he do to you dey na in head. The Holy Spirit himself sef, na him go convict am. And when we do that, we dey make sure say we no dey allow evil for overcome we. Because if person ask you for something, you get am, you say I no dey give am, na evil that. He say, but we for overcome evil with good. How you dey do that? Person wey don do you bad, e come to you for make you help am. You no say, ah, you remember wetin you bin do to me, this, that and the other. No, you dey do am. Because Papa God dey watch for see now, say yes. Never mind wey you dey do that person dey good, but na me get for deal with am for wetin he bin do to you, not to you sef sef for deal with am. Na me, Papa God, na him dey deal with am. I want come now to 1 Peter chapter 3, verse 13 to 14 and verse 17. Peter tell we, he ask the question. He say, "Who dat able for do una bad if na good no more una dey do? If Jesus Christ na him na una master?" He say, "But even if una get for suffer for the good wey una dey do, for wey you stand up for the right," he say, "you dey get blessing." He say, "You are blessed." Because Papa God, he no dey see like how mortal man dey see. Mortal man, some day wey you dey do good, wey you dey upright, you stand up for the truth, na that time dey dem hate you sef. Because dem wan le you turn like dem. Dem wan make you dey do the thing dem wey demsef dey do. Or dem wan make you accept the thing dem wey dem dey do. So when you no do that now, the world dey hate you. But Papa God dey tell we through Peter say, when you suffer for righteousness sake, so sometimes dem go lie pan you, dem go condemn you. Sɔm man de lɔs in jɔb bikɔs ɔf di stans we i tek, usay i de, we i stand ɔp fɔ di trut. Pipul dɛn nɔ lɛk dat. Bɔt Pita de tɛl wi, de ashɔ wi se Papa Gɔd de blɛs wi. Ɛn i se, "Dis na di tɛm we una nɔ fred dɛn, dɛn go trɛtin una, dɛn go tɔk ɔl kayn tin." I se, "Una nɔ fred dɛn, dɛn trɛt dɛn. Ɛn una nɔ wɔri." I se, "Bikɔs i bɛtɛ fɔ lɛ wi du di wil ɔf Gɔd dan fɔ sɔfa fɔ we wi du ivul." We yu du ivul, ɔf kɔs, yu go mɛmba, no se yu gɛt sɔfa. Sɔm man nɔ de tink dat sɛf, se, "A, dis bad tin we a de du, wan de a gɛt fɔ sɔfa." Nɔ, i nɔ de du dat. Bɔt i se i bɛtɛ fɔ, if na di wil ɔf Gɔd, fɔ mek una sɔfa fɔ di gud we una de du dan fɔ di bad, fɔ we una de du bad. So Gɔd no wetin i de du. Sɔmtɛm na in de alaw dat. Na in alaw dat wetin apin to yu we sim bad. Bikɔs sɔmtɛm wɛn i want fɔ promot, wɛn i want fɔ tek yu frɔm wan lɛvul to di ɔda, yu jɔs gɛt fɔ go tru sɔm kayn ɔf trayal. Wi onli gɛt fɔ luk sɔm ɔf di Ol Tɛstamɛnt karakta dɛn lɛk Josɛf, fɔ ɛgzampul. Luk wetin Josɛf go tru fɔ 13 yia, we in brɔda dɛn, awt ɔf jɛlɔsi ɛn et, dɛn go sɛl am. Bɔt Gɔd bin want sɔmbɔdi lɛk Josɛf na Ijipt at di taym, so dat na in go sev dɛn sem brɔda dɛn wit ɔl di ɔda Izrɛlayt dɛn. So na so Gɔd de wok, na in mek i gud fɔ de nia am. Kɔz wɛn wi luk at tins frɔm di angul ɔf aw mɔtalman de tink, wi kin most taym mek mistek. Ɛn naw a want lɛf una naw wit Romans chapta 15, vas 13, we de se, na di sem Pɔl na in rayt am. I de pre se, "A op se di Gɔd ɔf op, di Gɔd ɔf op, i go mek una ful ɔf jɔy ɛn pis as una de biliv ɛn trɔst am, so dat unasɛf go gɛt bɔku bɔku op bay di pawa ɔf di Oli Spirit." So wi gɛt di Gɔd ɔf op, we na in wi fɔ luk to fɔ ful wi ɔp, so dat ɔl di tɛm wi jɔyful, ɔl di tɛm wi gɛt in pis, as lɔng as wi biliv in am. Ɛn da sem op de we Papa Gɔd gɛt, as i kɔl am di Gɔd ɔf op, da sem op de na in wisɛf go gɛt bay di pawa ɔf di Oli Spirit. So lɛ wi mɛmba dat, se dis wɔl we wi de naw, naw wi ɔl fɔ bi alat. Wi ɔl fɔ de luk fɔ, as a se, di spiritual impɔtans. Wetin Papa Gɔd de se abawt ɛni sityueshɔn we afɛkt wi, ɔ mebi i nɔ ivin afɛkt wi, bɔt wi fɔ de luk as Kristiɛns. Bikɔs ivin do wi de na di wɔl, wi nɔ bi ɔf di wɔl. Ɛn a want ɛnd naw. Mi las vas na Rɛvɛleshɔn chapta 22, vas 11. Dis na Jizɔs Krays, na in de tɔk, na di buk ɔf Rɛvɛleshɔn, as a dɔn se. I se durin ɛnd tɛm naw, lɛ ɔlman kɔntinyu wetin i de du, bikɔs dis na di las chapta na di Baybul. Papa Gɔd dɔn tɛl wi ɔl wetin i gɛt fɔ tɛl wi, frɔm Ol Tɛstamɛnt to Nyu Tɛstamɛnt. Bɔt sɔm man dɛn, wɛn dɛn dɔn mekɔp se na dis dɛn de du, na in dɛn de du. So na in mek Rɛvɛleshɔn 22:11, i tɛl wi. Dis na Jizɔs Krays bin de tɔk, dɛn ɔf kɔs Jɔn na in rayt am. I se, "Bɔt dɛn wan dɛn we dɛn fil se na bad dɛn fɔ de du, mek dɛn kɔntinyu fɔ de du bad. Dɛn wan dɛn we fil se na dɛn wikɛd ɛn ivul tin dɛn fɔ de du, mek dɛn kɔntinyu. Bɔt dɛn wan we fil se dɛn fɔ de du rayt, lɛ dɛn kɔntinyu fɔ du rayt o, nɔ chenj, nɔ stɔp, nɔ tɔn bak. Ɛn if yu oli, if yu raychɔs, yu dɔn de waka wit Papa Gɔd, ɛn yu fil se na di rayt tin, kɔntinyu fɔ bi oli." So na ya wi go stɔp fɔ tude ɔntil di nɛks tɛm we a kam bak. Gɔd blɛs una ɔl.